Јакшылар, нӧкӧрлӧр, је, улап јадыс. Бистиҥ иш улалып ла јат. Мен шофёр болуп, оноҥ ары иштеп јадырым. Кӧрӧӧр, бу мында Австрия. Мениҥ любимый мында пятачогым. Бу јердиҥ ады Донау. Вот. И иштиҥ ортозында толу минут бош ӧй болор эрде мен мында музыка угуп, алтай кожоҥдордоҥ, кстати. Ия Ишмина деп кожоҥчы бар, бистиҥ Мендур-Соккон јурттаҥ, Кан-Оозынаҥ. Оныҥ кожоҥдорын угуп турам. Оноҥ кезикте дезе Алексей Тазранов деп јиит кожоҥчы уул бар. Улаган аймактаҥ, ол уулдыҥ кожоҥдорын база угуп турам. Ну и, конечно, бистиҥ соловей, бистиҥ Раиса Модорова, Кан-Оозыныҥ, мениҥ тӧрӧл јеримниҥ кожоҥчыларды база угуп турам. Айалга мындый: кече-башкӱн дезе мен улам бистиҥ иштиҥ не, јамылуларла эрмектешпей турам не, менде прямой ондый доступ јок не, прямой начальниктерле эрмектежер ол эмезе звониттаар не. Вот. Меге мындый јартамал келди не, ненеҥ улам дезе. Мениҥ ижим кичинек не, мен мында јамыда эмезим не. Но јамылулар бистиҥ кӧрӧр не, мен английский тилдӱ BBC, оноҥ башка-башка, The Times, ORF, бистиҥ австрийский телекомпания, олорго мен дезе интервью берген болгом не, олор учлаганча келгилейле сурагылап турды не: украинский беженецтерле канай иштеп тураар, нени эдип тураар деп не. Је мен канча кире билгем, бойымныҥ бӧлӱгим аайынча не, отделение аайынча јартамал бергем не. Вот, оноҥ дезе кезик мында оҥор тилдӱ Telegram каналдар, Telegram чаттар бар не, ондо оҥорлор ло украинецтер улай ла курсак-тамак сураар, јантайын ла тойбой турган ла, јантайын јуу јок, јантайын эт јок, недовольство не, јантайын ла кажы ла кӱн недовольство, прямо такая критика не барып јат не. Оноҥ дезе мениҥ јамылуларым айтты: «Айдар Владимирович, слер дезе ол ондый критический замечаниелерге ајару...» Спортсменка јӱгӱрип јат, кӧрдӧӧр бӧ? Кажы ла кӱн мында јӱгӱрижип јат. «Ондый ајару бербегер» деп не, баштапкызы. Экинчизи дезе, слердиҥ ижеер дезе јӱк ле шофёр болотон не. Јаҥыс ла кош тартатан, ол эмезе улус тартатан не. Ол экинчизи не. Вот, айладым дедим. А оноҥ ары ондый комыдалдар болзо, је ол албаты, је бистиҥ иштеп турган ол јамылу кижи дезе уже 20 јыл башка-башка укту беженецтерле, кӧчкӱндерле иштегем деп айдып турган. 20 јыл опыт бар деп не. И ол ондый албаты деп не, ол кӧчкӱндер не качан да тойбос, качан да быйанду слерге болбос, качан да слерди мактап айтпас не. Јантайын јамандаар, јамандаар, јамандаар деп не. Не учун Австрия, бу ӧскӧ ороон не. Мына Австрия ол ӧскӧ ороондорго кӧрӧ не. Ол Афганистан, Сирия, ол јуу-чак баштап койгон орустар, баштап койгон ороондор не, чынынча не. Ол јерлердеҥ эмди кӧчкӱндер бейин јеткилеп келеле не, оноҥ орус тилди, бир эмеш ле тилди угуп ийзе, бистерге тӱжӱрлеп турган деп айдып тур не. Вот слер дезе мында иштеп тураар, Австрия болужып тураар, оныҥ учун слер бурулу деп не. Оноҥ мениҥ начальнигим айтты: «Айдар Владимирович, эмоции в сторону, только работать», типа, деп не. Је дедим, мен бир де ондый јастыралар вообще-то мен этпегем не. Ненеҥ мен улам бурулу болор эдим деп не. Мен чике сурадым не: «Вот в чём вина?» деп не. Ол кижи айтты: јок не, бу эмдиги куучында буру керегинде куучын болбой јат деп не. Ол просто эмоциональный, экинчизи аспект дезе, бис слерди корып аларга турус деп не. Ол ондый кажы ла ӧскӧ кӧчкӱндер дезе эмди бойыныҥ ачузын, бойыныҥ коронын не, тӱкӱринип айдарга албаданар деп не. Бир де ондый пабликтерде, бир де ондый публичный выступлениелерде киришпеер деп айтты. Бир де турушпаар деп не. Бисте ол, бистиҥ фондто, мен иштеп турган не, официально не бар, пресс-секретарь, ол кижи дезе Австрияныҥ албатызына јартамал берип турган не. Вот ол кижиниҥ дезе ижи не. Ол кижиге дезе бис ишјал тӧлӧп турганыс деп не. Јартамал болзын деп не албатыга не. Оноҥ улам слер ого киришпеер де, киришпеер де. Вот ижим бар, мен ижимди эдип јадырым деп. Конкретный каруузы не. Јӧп пӧ деп не. Куучын ондый чыкты. Ие дедим, мен јӧп дедим. Ол нениҥ учун дезе мен база оны айлап калдым не. Ол оҥорлор, ол ӧскӧ укту улустар не. Торо албаты болор не. Олор јантайын торологылаар не. И јантайын кӱйӱнгилеер не. Вот ондый кыскарта 5 минуттыҥ туркунына бойымныҥ дезе алтай албатымга јартамал. Не учун ол јууны орус Путин деп улус ӧлтӱреечи ле военный преступник, Джозеф Байденниҥ куучыныла болзо, вот ондый јууны ол кижи баштап койгон не. А эмди мында Австрияда чек баалар ӧзӱп, бааланып баштады. Солярка чек уже 3 еврого јуук. Суперовый бензин 3,5 евро не. Калаш мында болгон јеҥил, база ӧзӱп баштады. Мен кезикте бир катап неделеге морковка ала алзам, 1 килограммныҥ баазы 60 цент болгон не. Эм 2,5 болуп калды не. Ну, doppelt не. Трижды скакнула баазы не. Вот ондый болор керектер, јакшы јӱрӱгер, австрийский алтайский. Подписываться эдеер.